Tombo tara mangan tenung benelu, itu kudut mangan mangken sake salang weang, alo dalo pulu bungkut. Ya. Kudut tombo ngasang pande wae, salang wae, wae teku tedeng. Gitu. Wae teku tedeng. Luar biasa, ya. Jadi, itu salang tuak, tapi salang wae. Salang wae teku tedeng. Wae teku tedeng. Kudut lebele lepas sana. Ai bo ga, tedeng kat kaeng le inortit manusia, te mata te perlu wae. Ya. Te inung perlu wae. Ya, ya, mau. Te neng hang perlu wae. Apa kaut tetap kawe wae tite. Itu tara tombo one banding kita one wae tala tatu anak. Ya, ya. Jadi tombo kudut pande ngasang temek wa, mbau eta ho. Ya. Itu ta istilah tunggu kolega wae waken worang tonas. Kudu temek ming wa, mbau eta. Kudu, jadi ya, agu apa ngasang, porom ma pande kita ehot dia kita pa apan tete. Dia kita suasana. Suasana. Itu intinya ta ehot suasana. Bo ga, ya. Tawa lima gantang kita. Regis lima leke. Luar biasa. Sehingga bo one neho istilah satu ko dua puluh bail pertama bo ga, boto curup de menjugut kita. Boto turak de meruai. Tombo de menjugut. Luar biasa itu. Jadi ya, hicus bo. Dalam rangka kita pande apa situ? Pande tawa lima gantang. Regis lima leke. Ai tombo bene luho, neka curup lanjugut, neka turar luho. Por tombo hot nggo pas tombo ta pande lo kita. Kudut tawa lima gantang te regis lima leke. Ai lorong aku taen nengga, tara mangan tenung tombo bene luho itu, kudut pande mangken sake salang weang. Kudut pande wae teku tedeng. Wae teku tedeng. Wae teku tedeng. Wae ces, toe salang tuak. Salang wae, wae teku tedeng. Salang tuak. Toe salang tuak, wae teku tedeng. Ai wae te ma pernah metin ya. Agu cing atau te perlu wae. Olon di tebo hi hio gin, sampai apa hio bo a tombo di tebo, apa mas? Cai one apa hio bo te ga? Hitu cai one, karong, ini karong molas hio. Karong molas hio. Poli de hitu te. Tesuan kole, gitu kole. Tesuan gitu kole, gitu, gitu. Tetelun de te. Itu de cai tetelun musi mai itu aslin kah. Itu de hot nggo ge. Jadi ya, bali belok kita mui ya. Oh, bali belok ya. Itu de boleng kah. Boleng hiat aslin. Oh. Agu sesuta molas dong bolon bau. Ita lah ketahui nih, sa apa ngasang sompo kole. Toe, eme sompo hia tega du mai wagal. Eme duhu reme karong, reme mai pongo, toe di sompo hia. Toe di sompo hia di. Eme duhu mai wagal kali tepo sompo. Hitu ta sompo ka anak rona kami. Anak rona ulu. One hio, one bedar batu ke baru hio. Bedar batu ke baru ka lako kat hia. Lako hio. Lako kat hia. Karong kala ngasang ende musi mai hia ka. Karong ngasang ende musi mai ka. Bani aku cepa. Pande de cepa. Ya. Jadi ya, jerahan lupa ni cepa. Ya. Latenta ise, poli hitu ga, itu po nggo ga. Alani olong wale, olong apa di? Kep cepa, olong. Rapan di le tongkon mai politik. Oh. Yo, nggo beli morisina. Oh, di tetelun laku bosina mai gi. Karong di sende. Jadi ya, mele bang kole ho di tite tong ge, ole. Jadi ya, mon ko beli ka, ai. Rasa ru di tite tong hitu ge. Ai bop ti daku, tetelun ga. Tu ele bang kole dite ho tong ka, ai. Dade taung laku musi mai tong ka. Dade taung laku musi mai itu. Itu jomel ko ya, itu jomel dia bolol tege. Nah, jadi ya, anta beli hitu ga, ole. Kudu bae ngalis nai daku seta te. Jadi hitu dia diten bo, maki diten bo, bote hitu ge. Jadi hot tu daku. Itu dia hot nggol te ga. Kual kalau ngerone apa? Ngerone anak ata rona kole bo tong ka ho mai. Yo, bor pun dite mori. Ai, bo kita mele ro daku ning itu. Jadi ya, ole. Lani meta nganceng laki kole kami tua. Kita mengko lani ta beli tu ka, ole. Ai, coko le anak, anak ata ronan. Oh, nana. Jadi ai ho de tetelun karong musi mai, musi mai sende, musi mai asa. Asa ho ge. Pas aku itu dia, pante itu dia, nggo beli dia, yo. Jadi ya, te masalah. Ho mi maki dakun ka. Pokok ho itu iga. Nggo beli ga. Pokok itu maki di tian anak ga. Ole, ai ya. Kur toto belum itu tua, kami tua ta. Oh. Jodoh mencual. Jadi ya, tukar kila. Tanda cinta. Demi tetekoe. Kudu bae minti ko ga. Jodoh ho pung ne meme tekoen, ne gitu kole kami tua. Ai toe de ru lontok kami tua. Eme toe lani, tombo jodoh minta tekoen. Tasua. Itu de hot nggo tegi. Oles ga. Pande cepa ga. Oh. Apa ni cepa, cepa sebelum, cepa sebelum tukar kila. Oh, iya. Poli itu ga itu po, lontos ise ga tulak tau ranga. Coa cepa ho ta, Om Eksa, te manga reveng kole cepa. Te manga. Te one tongka itu. Cepa ya, cepa liha bo gitu. Oh. Cepa liha bo, la tenta tongka sini. La tenta pertama lihat di ting tongka, itu ga tetua-tua situ cepa ga gitu. Poli itu ga itu po nggo ga. Ya, lonto tulak tau di sacua ga. Itu anak ata rona, agu anak inewai. Ya. Itu ga tukar kila itu ga. Ya. Kila sama kila itu ga. Kila data ronan, kila pole data inewain. Ai nggo betuan kila ho, itu ga tara manga tukar kila. Berarti jadi kila ho ga kila data rona, kila inewai. Kila data rona, ai kila inewai, kila data rona. Beda dua kaki orang. Beda dua kaki lo. Oh, iya. Yo. Jadi ya, ai ikut nggo'o te ga. Nia kat lakon hia. Oh. Cewe anak inewai. Iya, iya. Eme data tua danong. Kep diganggu lata rona hia. Olo lelo limen. Oh. Eme manga kila one limen ya. Ai. Asi. Asi. Asi ta mori. Iya. Toe, gangga ki mata rona beru. Ai, bongon cehi de cepisa de. Oh. Tanga tahi. Oh. Pa meres kin pia ya, iya, iya, kut nana kita gunu. Ai, bongon cehi de cepisa, tanga tahi. Oh. Begitu. Nah, nggitu kole nana. Lako hia, ganggu inewai weru kole hia. Lelo de limen lana kene wai hitu tongka, lana wai hitu. Ai, kila one limen. Ai, manga tan nana ho'o. Nggitu. Itu kin gangga kin bakar. Hitu lah ita kila ne limen nana. Gangga kin kole bakar mahanu. Ai, bongon cehi kole sanu. Bongon cehi. Nggitu kole hau nana, bongon cehi. Jadi ya, kaba ca keta mende. Nggalu rangga napa? Kaba. Kaba nggalu rangga. Kaba nggalu rangga. Poli de hitu bote ga. Ai, hitu ya pan. Boto tanggola. Ya. Poli de tukar kila di sini. Ya. Itu len tombo cenak. Apa? Tombo cenak itu ga. Cenak? Tombo cenak. Tombo cenak. Cenak, ya? Ngasang apan kole ga tombo langi. Langi. Kamping anak wata sua. Oh, cenak. Itu cenak ko langi. Cenak ko tete, nggo betul. To ingat itong. To ingat itong, pa. Cenak ho'o ga boto manga nai ramba mbali kole, boto ma tuka ramba sua kole. Nggo beli nana ga, itu de diha tone main. Tongka ne mai, tongka ne mai. Apa, anak rona. Tongka anak rona ne mai. Cowok revang itu ya. Nggo nana. Ya. Agu nu. Aya. Pung agu bangkan bao, tara manga long totorok lo ceneki gami ne mane ho'o. Pung bao mane, nang agu ho'o. Oleh. Laning, tombo jodoh minta te koe. Main itu main ne ga, oleh. Poli neng bo gi. Cuman cama tu'a gami. Ya. Tenung tombo bene lungan bo ga. Bantang sepentang lami turu pe ne lutur poli ntang situ. Ujung pu pongolo pole bo ga. Beset lenda bulang. Oh, kole bo ga. Poli kole bo ga. Tombo toto jodoh me kamping amit ata tu'a. Amit ngasang anak ronak pa, pa caro ngasang. Ya. Nggitu kole boe caro ngasang beon. Jadi ya. Neo damin kole beli kali. Hitu ba kole bo ga. Ya. Kila tanda cinta semigi. Toto kamping amit te tu'a. Oh, neo damin kole. Reba ndaku beli ga. Kamping meu nana agu meun gi. Oh, ceben keta ne ulang tahun anak. Ai hitu ba de. Landing nai rus. Ya. Ngon go'o beli ga. Neka mah ngangop le ngop laun kole. Neka mah kole tuka rama sua te ge. Neka kole manga nai rama mbali. Toe ga. Dian cesua nana. Lako nio laun. Nitu kole laun rama matan. Ya. Lako nio len. Nio kole len mana pa. Nai rama mbali. Ngot nggo ga. Oleh. Lado bal hawa. Ya. Anak dak. Oh. Oh. Lado daku kole ga. Ami hitu keta mengapa. Banaim hawa. Nan. Itu yang gitu kan. Jadi ya. Cemu ritak. Anak dak kole ga. Cemu ritak. Cemu ritak. Anak dak kole ga. Oleh. Jadi ya. Nggalu ranggan kabai. Iya, iya. Nggawa nana. Iya. Agu nu. Aya. Pung agu bangkan bao, tara manga long totorok lo ceneki gami ne mane ho'o. Pung bao mane, nang agu ho'o. Oleh. Laning, tombo jodoh minta te koe. Main itu main ne ga, oleh. Poli neng bo gi. Cuman cama tu'a gami. Iya. Tenung tombo bene lungan bo ga. Bantang sepentang lami turu pe ne lutur poli ntang situ. Ujung pu pongolo pole bo ga, beset lenda bulang. Oh, kole bo ga. Poli kole bo ga. Tombo toto jodoh me kamping amit ata tu'a. Amit ngasang anak ronak pa, pa caro ngasang. Iya. Nggitu kole boe caro ngasang beon. Jadi ya. Neo damin kole beli kali. Hitu ba kole bo ga. Ya. Kila tanda cinta semigi. Toto kamping amit te tu'a. Oh, neo damin kole. Reba ndaku beli ga. Kamping meu nana agu meun gi. Oh, ceben keta ne ulang tahun anak. Ai hitu ba de. Landing nai rus. Ngon go'o beli ga. Neka mah ngangop le ngop laun kole. Neka mah kole tuka rama sua te ge, neka kole manga nai rama mbali. Toe ga. Dian cesua nana. Lako nio laun. Nitu kole laun rama matan. Lako nio len. Nio kole le mana pa. Nai rama mbali. Ngot nggo ga, oleh, lado bal hawa anak dak. Oh. Lado daku kole ga, ai. Ami hitu keta mengapa? Banaim hau. Nan, tu yang gitu kan. Jadi ya, cemu ritak anak daku lu ga. Cemu. Cemu ritak. Cemu ritak. Oleh. Jadi ya, nggalu ranggan kabai. Kawin main apa? Kawin main kaba nggalu ranggan. Naik koin. Itu lihat, Oh. Ah, hitu sebenarnya. Nah, benar. Ata kut luin te nggo'o ga asim. Neka keta ming pande. Ai, ci pitu ga. Ci. Ci. Eng laku tong lani asal ngance lah tu gila. Itu. Am ko tegi beli emas, ngance ko tila beli. Tapi kaba nggalu rangga. Kaba nggalu rangga. Rangga. Ra ungko orang kan. Ra ungko orang. Kawe nia, Ivan. Cala te ngance dapat dumpung kaba hitu cepisa, nian ko nian lebele. Poli de hitu te ga, hitu cenak kone main. Cenak kone main. Langi. Langi hio bo. Boto manga nai ramba mbali, tuka ramba sua. Diha pe main ning kole ka. Tongka, tongka pe main ka. Revang kole diha. Cenak kole diha. Cenak kole diha. Latan. Coba revang agu iten ya tongka. Revang agu anak kene iten. Oh. Boto manga nai ramba mbali kone ite, boto tuka ramba sua. Toe beres ki ma kole anu. Nai rama mbali, tuka rama sua. Nu lelo. Jadi ya, aya ritak kami tu bau. Terang ko beli ga, oleh. Toe kalau male bang lah milani. Kut podo bau beli ka. Pola bae nurun apa? Lah. Pola bae nurun. Lawa silima. Lawa silima mi. Podo wa'u. Podo hitu apa sot bate ba dami. Jadi ya kole ce ami de situ. Oh. Nggo'o ne kole te ga. Pisa kat ba dise di pungo itu. Tingkulis. Oh. Tingkulis de la anak rona. Lihat tak apa istilah pola bae apa? Bae. Pola bae nurun la. Pola bae nurun. Pola bae nurun la ngong at cago et kole ga, ca istilah kole ga lawa silima. Lawa silima. Itu podo wa'u. Podo wa'u hitu kan. Lawa silima. Itu lawa silima podo wa'u. Mungkin agu cara nganceng tombok itu kan di inti ada lawa silima, muncul lawa silima. Lawa silima hitu te ga. Aya, hitu kole bo cama. Hitu kole bo cama ne ho ci kole. Cama ne ho ci kole anak ini. Ini kita mau maksud mungkin itu kasih gambaran. La, bae me, oh, itu te. Jarang kata me itu. La mese itu, ai me tombo. Tidak ngemang ai. Naik koen. Naik koen kawin. Naik koen kole. Itu la mese pitu tete. Itu lawa silima ho'o. Jadi ya manga bilang apa nurun tete. Manga lata tu'a bae apa na bilang nurun lawa silima itu. Bae nggo ga ho'o pas lawa silima ho'o. Poli tu ga apa sot poli bate ba one pisa. Apa? Tingkulis. Tingkulis tau. Ci kita itu ci kat kita. Ci. Nitu de pande ci te tuan kole. Ai so'o pande ata koe, pande ata koe pung tete. Nai data koe ka, nai rama mbali ya gitu karena masua. Lani tetap ni cenak ko, enu. Co'o ga hitu hau. Nai rama mambali tu karena masua le nu raja rum. Ya, ya, ya. Ne kali lenga kata tu'a. Ya. Raja rum. Ai bo de dami de, ho'o keta mui ata bae dami. Nggitu kole tata rona. Poli de hitu te ga. Itu de ho'o nggo'o ga. Ai nitu de dopon apa hitu gitu. Hitu boto benar batu ke baru. Dopon apa itu? Cai nitu de ga. Selesai. Antara poli cenak itu ga. Mai tangko kala kata omes ne di te sa len berkat la tuang ko itu. Munia berkat tuang. Poli tombo hitu ko. Poli tukar kila dise. Poli tukar kila. Poli kole cenak gua langi itu. Nganceng ko apa itu sebenarnya ya. Sebelum berkat itu zaman oleh semoga ya. Lanil panil zaman ho'o tara mangan berkat cincin tunangan. Ai bo danong toe ma berkat cincin tunangan. Kalaupun na berkat pastor, kira kita dua negeri japu berkat pastor. Itu tombo danong. Ho'o ga ba jo do pastor ho'o ga ai. Ya mah aku harus berkat apa cincin tunangan. Tapi poli cenak juga apa lang. Selesai tahun di situ baru gitu itu po lena. Berkat lepas tuh. Selesai apa? Selesai de hitu. Dopon itu de ya. Tombo badar watu kembar ho'o. Redan te telun bo itu. Itu bawa hitu keta bo redan terakhir ne ka keta te. Redan terakhir bo ne mai dar watu kembar ho'o ka. Nah, poli hitu ga itu de ho'o nggo te ga. Cako terakhir de tongka one mai ko te ga itu kut tegi reke leson ga. Apa maksud? Tegi reke leson mai dise kudut mai reha lesak penong pa'ang, mai kawing ga. Itu mai kawing. Itu mai kawing keta te. Agu cengkali agu mai, kudut bae nggo'o ga, apa sot poli bate widang dami one mbaru mentana. Reha lesak penong pa'ang. Reha lesak penong pa'ang mi mai dite. Ngkong rapa nggorong tete, ngking rapa nggiring. One pa'ang keta minti te le mai, tua ngaung musi mai, tua ngaung lutu rolo. Ngorapa, ngorapa. Ngkong rapa nggorong keta mingang mai dite. Ngking rapa nggiring. Ngkong rapa. Ngkong rapa nggorong, ngking rapa nggiring. Iya, jarang keta mui danong data tu'an. Lapak sela keta mui data tu'a danong, jarang ngoa wagal nggitu. Itu tai hot nggo'o ga, raja du mai apa ga, raja du mai wagal ne te ga. Itu se tai raja leme pa'ang mai wagal hitu ga, raja keti kintal. Keti kintal. Oh. Tara raja keti kintal. Ini, Om, ini kerabut sekolah de. Iya. Maksudnya turun, apa, terakhir bo ga one, apa, tukar kila hio di. Iya, iya, one. Yang baru, iya, leng kole arveng de tongka bo. Titi tuak one mai ga. Titi tuak tongka one mai ho'o ga, itu tombo. Tegi reke leso ga. Oke, ya, leso. Supaya me keta mai be'e keta mai dise, lak keta be'e dise ga. Reha lesak penong pa'ang. Kut wagal. Kut bae wagal. Kut wagal agu nika. Nika. Iyo, agu nika. Oh, gitu. Hitu berarti berkat ho'o ga di saat wagal, e? Nganceng nggo tete, cengkali kat mai wagal agu mai berkat. Oke. Nggitu. Boto dong ka lako sise. Ya, ya. Nah, hitu de cako iten te ga. Cako ne main ga. Bae keta mi hulu ite ole. Contoh apa? Tegi ya, contoh apa? Reke leson ta. Ya. Sekolah suami itu nama itu ra bulang, na tanggal. Ite mingga. Halak keta minti tegi. Ya, ya. Toe rapat one ngaung musi mai. Oh. Mai one pa'ang keta minti tete mori lema. Bae menggo ka, reha lesak penong pa'ang. Apa te poli widang daku? Ya. Oleh, baru pentana. Oh. Jadi ya, itu satu hektar, ce. Jadi ya, betok loso minta sina mai na tanggal berapa bulan. Jadi ya, tuak. Oh, dia yang kole ne tite ka. Ngong rena pargi. Kere bane de bane tega. Oh. Tombo ne keta kelompok. Kut bae minggu ga. Leso hitu, wulang hitu, tanggal hitu, tite main. Ho to daku. Hitu. Kere bane de ban, tombo ne kelompok. Hitu kelompok. Hitu, landing neho hia tani. Hitu de cako diten tega. Cako ne main ga. Bae keta me lite, oleh. Contoh apa? Contoh apa? Reke belson ta. Sekolah so minta nama itu ra bulang, na tanggal. Kut ite mingga. Halak keta minta tegi. Ya, ya. Toe rapat hone ngaung musim mai. Oh. Mayo ne pa ang keta minta tite mori lema. Bae minggu ka, rehal sa penumpang. Apa te poli bidan daku? Ya. Orang baru pentana. Oh. Jadi ya, hitu satu hektar, ce. Jadi ya, betok loso minta sina mai na tanggal berapa bulan. Jadi ya, tuak. Oh, dia yang kole ne tite ka. Ngong rena pargi. Kere bane de bane tega. Oh. Tombo ne keta kelompok. Kut bae minggu ga. Leso hitu, wulang hitu, tanggal hitu, tite main. Ho to daku. Hitu. Kere bane de ban, tombo ne kelompok. Hitu kelompok. Hitu, laning neho hia tani bisa. Legu lari tombo hitu, ai bajo lo di ada ya. Nanang mi sa tuang itu agu apa. Oh, gitu. Agu foto siop pande rampo. Hitu harus bangga ko enal tongkai. Kut kere bane de ban ga, tombo ne keta kelompok ka, joro hitu, tombo joro sobo ga. Kut pongos joro, pongos, jadi yang mingge itu, ngele de ban itu. Hitu cako ne mai. Bale ni hari. Co'o liha pemain. Balik de liha pemain tega. Oleh. Bora menit tama salan. Jadi ya, naun mi hitu. Nama te kole erbang lite. Jadi yang ngo nggo'o ga, te kole mau mangkak kole te menggitu. Ane pokok gitu, reban dite sina mai. Mori, mori, e. Jadi ya, tamang gitu lah, poli pun reban dite kamping aku. Ane aku anak beli ka. Oleh, ayah, bentong ke beli ka. Bentong. Bentong ke beli ka, kuri kuruta. Wari kole musim seka ya. Mai poli cumang ite. Tesuan kole beli ka kuruta, nggo'o pa, cok ke beli kuruta. Kawe laku situ poli widan ite. Jadi kali betuan dunia ya, haeng kawe laku sagamar manga, manga kole kaku lejong kole, manga kat kaku lejong kole nggo'o ga, oleh, leso hitu kaku mai, ko tanggal hitu. Jadi ne orang pun di table sana, toe macam laku setelah ku tete, ho ka laku tiban, lain tetap manga liha saka. Lah, apa ngasang? Saka kin hia, saka. Saka, hia neo tae istilah tu, betul, apa, apa? Reban ngasang mana mai, neka lehan tana. Neka? Neka lehan tana. Toe ngancel lehan tana bain rebang. Jadi tetap makin sakana. Jadi boto pawa tana bain rebang di tebel mereka. Leh, kepok tete. Dan ikut betok loso mi laku na tanggal tue. Jadi ya, makat lejong kole. Dan saka laku rebeng di te kepok. Itu bo lapeng na gua tuh sina mai. Luar biasa, luar biasa. Hitu bo apa, e? Hitu ya, sampai itu de, hitu bo benar apa? Sampai itu tombo aon. Asa lendor baik di sekolah kali? Yo. Apa? Ini apa? Itu aja macam. Itu macam, e? Sampai, oh, gitu, sampai itu. Poli hitu de ite ga. Dunia de leso linga gue ya. Linga laseng bisa jarak na, ane apa, ata pas. Hitu, hitu kan. Ikut nganceng apa na ikut sekolah dia. Jarak itu beli ganggo. Satu tahun. Kali betuan. Aya nggo pepote. Kawe lise, hot pisa bulang, ko pisa apa. Jadi ngance de nggo de. Manga da tibon, lagen taung ko de. Iya. Da tibon tong ga selang bulang ka ga, mai koles. Oh, gitu. Ai data tua ada nom tete. Laseng keta ada nom de, mencekeng apa gitu ga. Bulang na enam pitu hitu leng ga. Cok tara enam pitu nan. Itu tae istilah tetu, cukup anu tete. Lebo apa? Gereng puliah ko kami mai. Oh, lobo tao ko apa istilah? Apa istilah itu? Jadi ya, eme tombo bombong kampas lobo tao ho'o sebenarnya tete. Oh. Ata bapak dakun. Iya, iya, iya. Tombo bombong kampas lobo tao ho'o sebenar. Ngong tombo bangkong. Tuh, ya, menggambarkan dunia bombong kampas lobo tao, kaku tu pisa. Ponte mai kole ga. Hitu tae ga dumai baru bisa bangkong. Eme toe haeng liha kawe, toe hamar manga hia, kut cikat kina wagak kaba mui. Kut toe batang liha sengso'o. Lanjut toe haeng kawe pakat manga beli hia ga. Oleh, hitu tombo baru kurang. Oh. Jadi ya, kep cai le mai we'e diha ite ga. Capa hamar manga, usur dumpu, haeng kawe diha, manga de lejong bolong diha de. Hitu lejong hitu diha ga, cagu kut mai reke le tong ga, reke belson, cagu tombo baru kurang. Oh. Tombo baro kurang, ho co tara tombo baro kurang. Ole, hia bo tong bidang dite ne pisa. Iya. Kamping aku anak, one mbaru dan tana, iya, segitus. Hitu tae bidangku pande uga gula bo so. Ya. Landing bo le mai, ole, ite, bo'o bidang dite ta, mesen betakut nang dite, landing do podat, toe haeng kawe, toe hamar manga laku kete kali ka, mai baro kurang ta. Oh. Jadi ya, puju musa kat sangkem dite, kudut ta. Tegi keta ya, nai ngalis tuka ngengga dite. Landing toe haeng kawe pakat manga. Jadi, ata ngance kawe laku kete kali labang ho ite ka. Usur dumpun. One mbaru te te, cenggitu koe. Peang tanan beli ga. Oh. Ot apa kempeng peang tanan. Dale keme nggo manga bo tombo jarang ka. Ya, ya. Toe beli ka. Tombo kete kiko situ. Nitu di tombo bantang te ka. Oh. Nitu de bantang nggitu, bantang ema ku anak. Jadi ya, co'i one mai rapanda baro kurang ngasang anak. Eme nggo diha one mai ga rasa ngance cuma tau de bantang situ ka. Jadi de beho ka. Nah, eme nggo ga, berarti ngong nggo ga, toe de sampe apa. Toe de sampe gu cikat kina wa'a kaba hia mai ho ga. Oh. Ai hio bo ga, toe pas. Toe haeng kawe, toe pakat manga. Itu baro kurang. Landing eme nggo'o, eme nggo'o, nai ngalis tuka ngengga hi one mai. Konem toe landing pase. Konem toe landing manga baya ka ba pacan ya, ko toe le momang anak so. Landing eme le momang anak hia. Ya. Gereng tae dunia. Co, cala warung kole kali hitu ta. Itu de mangan hitu nggo'o ka. Nggo'o baro kurang, ho co tara tombo baro kurang. Ole, hia bo tong bidang dite ne pisa. Ya. Kamping aku anak, one mbaru dan tana. Ya. Segitus. Hitu tae bidangku pande uga gula bo so. Ya. Landing bo le mai, ole, ite, bo'o bidang dite ta, mesen betakut nang dite, landing do podat, toe haeng kawe, toe hamar manga laku kete kali ka, mai baro kurang ta. Oh. Jadi ya, puju musa kat sangkem dite, kudut ta. Tegi keta ya, nai ngalis tuka ngengga dite. Landing toe haeng kawe pakat manga. Jadi, ata ngance kawe laku kete kali labang ho ite ka. Usur dumpun. One mbaru te te, cenggitu koe. Peang tanan beli ga. Oh. Ot apa kempeng peang tanan. Dale keme nggo manga bo tombo jarang ka. Ya, ya. Toe beli ka, tombo kete kiko situ. Nitu di tombo bantang te ka. Oh. Nitu de bantang nggitu, bantang ema ku anak. Jadi ya, co'i one mai rapanda baro kurang ngasang anak. Eme nggo'o de one mai ga, rasa ngance cuma tau de bantang situ ka. Jadi de beho ka. Nah, eme nggo ga, berarti ngong nggo ga, toe de sampe apa. Toe de sampe gu cikat kina wa'a kaba hia mai ho ga. Oh. Ai hio bo ga, toe pas. Toe haeng kawe, toe pakat manga. Itu baro kurang. Landing eme nggo'o, eme nggo'o, nai ngalis tuka ngengga hi one mai. Konem toe landing pase. Konem toe landing manga baya ka ba pacan ya, le momang anak so. Landing eme le momang anak hia. Gereng tae dunia. Oh, co, cala warung kole kali hitu. Itu de manga neho ti nggo'o ka, nggo'o lik ta. Umpama bo te, bidang diha one mai 100. One mbaru, sua kaba lima jarang. Mai te diha, mampu diha pe mai laing haeng kawe pakat manga diha ka. Te, one mai 100 bidang dite olo ta. Ole, 50 kete kali haeng kawe pakat manga daku te te. Landing ga boto hanang 50 kana beli te. Kempeng koe peang tana daku te te. Jadi ya suar sang te te. Manga suar lah. Eme tara tombo soala hia ka. Oh. Nitu de one mai nggo'o tong ka. Nggitu diha one mai tong nggo'o ka. Nggo'o gi ta, asa eme nggo'o gi. Tambang kole one mbaru ne. O tambang 10, umpama te gi le ne mai. Jadi ya peang tanan beli ga. Tanung kat kecang lite sampe te hitu. Boto suang kali mai te. Cang kali kat ka. Cikat kina, wa'a kaba. Kebijaksanaan. Kebijakan. Le momang mai de ho de. Itu tae bo landing nai ngalis tuka ngengga ka. Nitu de nggo'on liha ka. Nitu de tentang liha pe mai ka. Ngance ko toe laku tambang 10 ho agu tambang cala. Eme rasa geal liha tentang, kapu de liha ga. Iyo, tua. Ta, toe masalah. Ole, ne tenden tu kami sini. Ne jangan tu ka koe ga. Ole eme harapan dite be ga. Ma, kapu te pos laku. Ole toko ma, 60 one mbaru. Telu sang te te peang tana. Jadi wagal ho gi. Jadi de wagal ho gi. O lik ta. Umpama bo te, bidang diha one mai 100. One mbaru, sua kaba lima jarang. Mai te diha, mampu diha pe mai laing haeng kawe pakat manga diha ka. Te, one mai 100 bidang dite olo ta. Ole, 50 kete kali haeng kawe pakat manga daku te te. Landing ga boto hanang 50 kana beli te. Kempeng koe peang tana daku te te. Jadi ya suar sang te te. Manga suar lah. Eme tara tombo soala hia ka. Oh. Nitu de one mai nggo'o tong ka. Nggitu diha one mai tong nggo'o ka. Nggo'o gi ta, asa eme nggo'o gi. Tambang kole one mbaru ne. O tambang 10, umpama te gi le ne mai. Jadi ya peang tanan beli ga. Tanung kat kecang lite sampe te hitu. Boto suang kali mai te. Cang kali kat ka. Cikat kina, wa'a kaba. Kebijaksanaan. Kebijakan. Le momang mai de ho de. Itu tae bo landing nai ngalis tuka ngengga ka. Nitu de nggo'on liha ka. Nitu de tentang liha pe mai ka. Ngance ko toe laku tambang 10 ho'o agu tambang cala. Eme rasa geal liha tentang, kapu de liha ga. Iyo, tua. Ta, toe masalah. Ole, ne tenden tu kami sini. Ne jangan tu ka koe ga. Ole eme harapan dite be ga. Ma, kapu te pos laku. Ole toko ma, 60 one mbaru. Telu sang te te peang tana. Jadi wagal ho gi. Jadi de wagal ho gi. Maka mengkek keta de. Sehingga du mai dise kole ne ite ka. Jadi ya, kalau keta cako ra jadi de tong kana mai jadi. Dua Wilson mai dise ga. Jadi ya, kalau keta cako ra jadi hio bo ka, olong curu, curu le pa. Curu le paang. Jadi hia, cei mi ngata tugas curun le. Cei ngata one mbarun, ai bo one mbarun ga hia tongka laing de ta ya kapu one mbarun. Hitu kole ata menarik na Om Exma ata reng kole, eme untuk tongka-tongka so ga, ya du wagal hitu ga. Apa istilah muga apa? Reha lesak, reha lesak. Reha lesak, penumpang, iyo. Penumpang. Jadi ya, co, ya maaf, cala curu ne apa, cala, one paang. Curu ne paang, iya. Kemudian mungkin ngance nga tong pumpis lite co apa sanga posisi ya lonto pa? Apakah one korsi ko lonto wa ko apa? Co tongka hitu, apa hitu kin tongka ata ngo curu agu tongka ata tiba one tong, mungkin tombo. Ata ngo curu pe laing ngo curu ne paang ho te, ata dion. Toe ngance hitu kin tongka one mbaru.